Adiu, brave monde, e benvengut per aquesta novèla edicion de Cara e Cara, un pauc especiala aquesta edicion, pr'amor sèm a bòrd d'un batèu, brave monde. E òc, un batèu restaurant que se ditz l'Occitania, l'Occitània, e qu'es amarrat donc dins l'ipercentre de Tolosa, a costat aquí de la gara de Matabiau, qu'es just darrièr ieu, e aqueste batèu es lo darrièr batèu restaurant a far de crosièras entre Tolosa e Seta. Val lo còp, l'encastre es polit e i a 80 plaças, brave monde. Se volètz manjar de bona mangiscla en vos passejant sul canal de las Doas Mars, brave monde, sabètz ont anar ara. Aquí, per aquesta edicion de Cara e Cara, recebèm un regional de l'etapa, sabe, lo sénher Patrick Lasseube, adissiatz. Adiu. Patrick Lasseube, militant occitanista, militant MoDem, ancian cònsol de la comuna de Sent Lis, qu'es dins lo país tolosan, membre fondator tanben del Partit Occitan a l'epòca, en 1984. Mas bon, nos interessarem primièr al militant MoDem encartat que sès. E es que podèm dire ara que, es qu'avètz l'impression que lo centre existís encara, lo centre, la familha politica? Lo centre existe, existe e i pòt pas i auer de politica nacionala vertadièra sens el centre. Tot se passa aquiu. Lo centre es un endreit en politica qu'es pas aisit. Es pas aisit a delimitar? A delimitar, es pas aisit d'èstre lo representant del centre per una causa que, siòsque a gaucha o a dreita, podèm pas suportar qu'i auesse de gents que sèm pas a dreita o a gaucha dins los partits, que siòsque lo PS o los Republicans. Aquò es un vertadièr problèma, es un vertadièr problèma. Los electors, eles, son en majoritat al centre. En majoritat, al centre. Oh, pensi que i a aquí en Miègjorn-Pirenèus, la majoritat de la gent sèm de radicaus socialistas o de radicaus, tot de radicals valoisians, o ancians, de radicaus a dreita e a gaucha. E aquò es la majoritat. Alavetz, per existir, aquò es pas evident. Avèm vist que a cada eleccion, aquiu, que siòsque a dreita o a gaucha o de las primàrias, parlan de Bayrou, fan pas que tustar sus Bayrou, e alavetz que Bayrou èra pas candidat solament, alavetz, vesètz. Enfin, Bayrou s'es engatjat al prèp de Juppé, bon, coneissèm l'istòria, l'anam pas tornar faire. Pasmens, dins aquesta familha que autres còps èra unificada al dintre de l'UDF de Valéry Giscard d'Estaing, avèm çaquelà ara una familha politica qu'es bravament esparpalhada, se prenèm donc lo MoDem, lo vòstre partit, l'UDI aquí, e tanben donc le Centre, enfin, le Nouveau Centre, tornat batejar le Centre per son leader Hervé Morin. Avèm agut un pauc l'impression, çaquelà, que lo centre, que participèt donc en aquesta primària de la dreta e del centre, quitament se son nom èra mencionat dins lo titolat d'aquesta primària, aviam l'impression que fasiá pas que jogar los supletius, un pauc e tot com los ecologistas amb los socialistas, o quitament los comunistas a còps. Donc, voilà, quina plaça se pòt faire lo centre dins tot aquò? La dreita vòs pas entendre parlar del centre. Las primàrias èran des eleccions de la dreita. E vesètz auei que lo candidat qu'a sortit d'aquò, Fillon, se ditz lo candidat de la dreita, parlem pas mai del centre. Ara, es aquò la dificultat qu'auèm al centre de se far entendre, de... Avètz l'impression de vos far maltractar? Oh, aquò es evident. Avètz d'exemples personals o... Ah ben oui, oh, l'exemple de las eleccions a Sent Lis, aquò es un exemple ont la dreita e la gaucha an pas volut entendre d'un candidat del centre e an tot fait per nos far pèrdre. Bon, aquò ne'n tornarem parlar, pr'amor es un subjècte fòrça interessant. I a un recent sondatge, donc, IFOP pel Journal du Dimanche, lo JDD, qu'indica que i a una fractura sul candidat declarat de la dreta e del centre, donc François Fillon, puèi que 65 dels electors de l'UDI, donc, indican que vòlon plan sostenir François Fillon, mentre que 70% dels electors del MoDem, la vòstra formacion, lo desiran pas. Bon, cresètz que los vòstres camaradas, donc, del MoDem aurián un tropisme mai a l'esquèrra, cap a Emmanuel Macron, per exemple, o pas? Non, pensi pas que le Macron es encara una autra causa. Oui. Es encara una autra causa. Pensi que Fillon es un candidat de la dreita liberala. Doncas es luènh de nòstra posicion del centre. Pensi que i a camin a far per poder nosaus votar per Fillon. A l'ora d'ara es pas possible. Doncas, de qué vos empacha a vos de votar per qualqu'un coma Fillon? Ah, es tròp a dreita, es tròp liberal. Tròp liberal. Oh, e pensi que aquò va pas èsser aisit per el, per Fillon, de se botar amb las idèias del centre. Pensi va pas èsser aisit per el, veirem ben. Bon, me disètz que Macron es quicòm mai, donc es un autre afar. Bon, aquí tanben es quicòm qu'es dificil de delimitar, podèm dire, de faiçon precisa. Mas i a quand même, i a pas de punt de convergéncia amb Emmanuel Macron, del costat dels militants del MoDem, i a pas de punts comuns? Si, si. Dirai que le Macron, ara, per començar, a panat d'idèias a Bayrou. A panat de bonas idèias a Bayrou, a panat de bonas idèias a dreita, a gaucha, pertot. E Macron, auei, es una bula mediatica. Alavetz cau èster prudent. E un patchwork un pauc? Non, non, aquò es pas grave, mais pensi que auei es un òme politic que sortís de tèrra coma aquò e qu'es pas enrasigat. Enfin, qu'èra al govèrn, oui, sortís pas, mais, aquò, mais, e conselhièr economic de François Hollande, oui, donc, sortís de passatge, mais cal començar en politica, oui, oui, cal començar. Mais le Macron es pas tròp enrasigat e minja un pauc pertot a l'ora d'ara. E es aquò que vos pausa problèma respècte a el? Pausa problèma, e pensi que lo Francés Bayrou, aquò se mefisa de Macron per lo moment, cal espiar çò que va vénguer aqueth Macron, se va petar apèi las fèstas de fin d'annadas, o alavetz se aquiu fa quicòm de bastit, de solide. Bon, en esperant çò que va venir Emmanuel Macron, anam veire puslèu çò que va venir François Bayrou. Cossí poiriatz explicar un pauc l'actitud del vòstre leader, François Bayrou? Pr'amor es un pauc dificil a legir del nòstre costat, lo dels observators, pr'amor ditz prepausar un projècte pel país sens o voler, sens donar lo sentiment d'o voler vertadièrament defendre, sens voler anar en primièra linha. Donc, de qu'es un pauc aquesta actitud? Comprenèm pas tròp aquí. Bayrou es, lo Francés Bayrou es lo sol òme politic auei qu'es escotat. Los autres fan de bruch, mais le Bayrou a totjorn parlat de causas simplament, mais vertadièrament. E i a un problèma auei, lo problèma, i aviá un candidat del centre ambe Juppé, e ara es pas mai, i es pas. Doncas ne cal trapar un autre. Se pòt pas imaginar una eleccion presidenciala sens auer un candidat del centre. Donc, auei n'i a pas. N'i a pas. N'i a pas. E Francés Bayrou, pensi, sosca e va soscar encara qualques setmanas per saber si cal anar o si cal pas anar. Aquò va dependre de dus o tres causas. Primièrament, l'actitud de Fillon. Si Fillon, que jutge, dont jutge lo programa recessiu. Oh, voilà. Donc, a l'ora d'ara es pas possible de far aliança ambe Fillon. Donc, cal espiar ce que va devenir Fillon. Apèi, i a lo fenomèn Macron. Oui. Lo fenomèn Macron, se Macron pren la primièra plaça e se monta en puissança e se bastit quicòm de solide, perqué pas? Es una jove generacion, aquò, lo Macron parla a los joves francés, Bayrou es quand même una generacion qu'es un pauc passada, pensi que, donc, i a aquel problèma. Donc, e i a tanben las primièras a gaucha que se van debanar en genièr, e anem veire aquiu, aquiu quin va sortir deu capèl. Mès es qu'avètz pas l'impression qu'es pas mens pro confortable pel sénher Bayrou de se postar un pauc dins aquesta oposicion, ont pòu donc tirar sus lo programa que li conven pas, d'un costat coma de l'autre? Es que es pas un pauc confortable aquela actitud de franc tiraire, podèm dire, respècte a aquela presidenciala? Per lo moment, es la bona posicion. Avèm le temps de, que le Modem, i a encara le temps per que le Modem prenguèsse una posicion, una vertadièra posicion, e que Bayrou, se vas a la primària, se vas, oui, a l'eleccion presidenciala, farà de proposicions vertadièras e per lo moment, efectivament, cal tustar un pauc sus lo programa que se fan a dreita o a gaucha o Macron. E risca pas de pagar, risca pas de pagar justament lo fait de prendre posicion? Se pensam per exemple a 2012, l'anóncia que votariá personalament, personalament en son nom pròpri per François Hollande, es pas un pauc riscat justament per Hollande de prendre posicion, mentre qu'es puslèu a l'abric aquí entre doas aigas? Non, pensi que Bayrou sap ont es, e nosaus tanben al Modem, pensi que Bayrou e lo Modem saben ont van anar. Mès pensi que i a un moment per tot, e a l'ora d'ara es pas lo moment de far campanha dirèctament per las presidencialas. Cal veire un pauc quin va èstre finalament candidat, e en foncion d'aquò, Bayrou se presentarà o se presentarà pas. E personalament, vos, personalament, avètz enveja que se presente un còp de mai? Avètz parlat de l'atge del capitani, es per aquò que me demandi. Oui, non, jo ai enveja que i avèsse un candidat del centre. Oui. Voilà. Que siasque Bayrou, ben, ò, soi al Modem, mès se n'i a un aute que siasque plaçat en bona posicion, cau èstre, a un moment donat, cau èstre dens l'estrategia d'una eleccion. Donc, Bayrou a l'ora d'ara, ò, dins qualques setmanas, aquò, verem ben. Bon. Anam daissar un poquet la politica exagonala, anam tornar en cò nòstre, aquí en País Tolosan, a un nivèl mai pròche, donc, lo nivèl de la vòstra comuna, donc la comuna de Sent Lis. Una comuna que atirèt la nòstra atencion per una rason tota simpla, es que los 11 e 18 de setembre passats i aguèt de municipalas parcialas. Donc, èretz candidat en aquelas eleccions municipalas, còsta l'ecologista Catherine Renaud, fàcia, donc, al conse sortent demissionari Jacques Tène, sostengut pel PS, e lo dissident PS Serge Deuil, sostengut per la dreta, dont la lista ganhèt aquesta eleccion. Rapelam qu'aquela eleccion foguèt provocada pel deute insostenible, segon la Cort Regionala dels Comptes e tanben, cresi, segon la prefectura. Vaquí los dos que, bon, lo budget poguèt pas èsser votat, compte tengut de lo deute qu'èra tròp important. Pensatz que nos devèm esperar una mai granda frequéncia, justament, d'aqueste mena de scenari, comuna per comuna, valent a dire d'una vida politica democratica qu'es questionada per l'economic, justament, per l'androna economica? Es pas aisit auèi d'èstre conse d'una comuna. Per la sola rason que las competéncias de las comunas se'n van cap a l'intercomunautat, l'aglomeracion, e aquò pausa un problèma de representacion de la comuna per son conse. Que la, de representacion per obtenir de finançaments e de dotacions. La part economica, de desvolopament economic d'una comuna, es pichona per lo conse, lo poder economic es partit del poder de la comuna fa temps. Doncas, aquiu avèm de dificultats dins las comunas per far votar o per far un budget, e aquò es pas aisit auèi, e posa problèma a Sant Lis e a d'autras comunas. E se i a un conse qu'a d'idèias, de grandas idèias, aver de grandas despensas, e ben, aquò passa pas. Bon, d'accord. Mais la lausa, donc, que foguèt, que menèsse, donc, a l'impossibilitat de votar lo budget, foguèt plan daissada per qualqu'un, pas forçadament pel conse socialista, non? Donc, la lausa ara que i a a la comuna, es l'equipa del maire qu'a fait aquò, a fach de despensas qu'èran pas compatibles amb la comuna. I aviá tròp de despensas de moneda, e aquò anava pas, e aquò acumulat sus un, dus, tres budgets, aquí un jorn o l'autre cau que peta, i a pas cap de problèma. Donc es aquò qu'es arribat. Donc vos sètz un pauc retrobat dins la situacion de la comuna de Maruèjols en Losèra, amb donc un deute tròp, Es aquò, una comuna amb un deute qu'èra sens fin e que montava, que montava. E es aquò que provoquèt donc la crisi profonda al Conselh Municipal. Bon, d'un punt de vista mai politic, avèm parlat economic, parlam politic, bon, avèm vist que, bon, i aviá un pauc una mesclanha aquí dins las etiquetas en aquelas eleccions. Donc lo vòstre tiquet aquí amb la dòna Renaud èra un tiquet EELV Modem. Avèm agut donc lo dissident PS, donc es conse ara, Serge Deuil, sostengut per les Républicains. E avèm donc lo conse, bon, Jacques Etienne, bon, que demorèt fidèl a son etiqueta, bon, foguèt sostengut pel PS, bon. Cossí se son retrobats un pauc los electors sentlisians en setembre, rapòrt a tot aquò? S'i son pas retrobats aquiu. E aquò es un exemple a Sant Lis, mas aquò es un exemple tanben a les eleccions regionalas, ont avèm vist que i aviá d'aliganças per far caige, d'aliganças contra, disèm, contra la natura en politica, e que s'es passat a Sant Lis, es passat que los socialistas an fach aligança amb lo partit Les Republicans, aquò per far pèrdre un centrista e un ecologista. Aquò es una vergonha, es una vertadièra vergonha que aquò se posquèsse passar dins una comuna. E après, bon, las etiquetas a nivèl local a pas granda importància, non? Es pas, sent una comuna de 9000 abitants, que n'i a pas tròp en França, es una comuna que comença a comptar. Donc aquí vesèm plan qu'auant se passava pas coma aquò. I aviá pas la preséncia de los partits politics. Auei, i son. Donc es la situacion inversa. Auei i son, e son los partits politics que fan aquò. Entendut, darrèr los partits i a d'òmes o de femnas, mas los partits fan un pauc la pluèja e lo bèu temps dins las eleccions. Donc es arribat a Sent Lis una, n'i a qu'apèlan ça l'UMPS, aquò èra un exemple a Sent Lis. Per ieu es una vergonha. Bon. Podèm dire que i a, a nivèl exagonal, bon, tot lo monde s'alinha mai o mens, a mai o mens los meteisses comportaments, bon, encara que es pas de, es de mens en mens bon faire de prospectiva d'aquesta passa. Bon, las suspresas que contradison los sondatges son legion. Mas a nivèl mai local, donc, avètz l'impression que, bon, avètz l'impression qu'i a un vòte occitan distinct del rèste del territòri francés, o alavetz pensatz que aquí tanben lo comportament electoral es mai o mens lo meteis? Pensi que i a quand même de causas que cambian, e a Saint-Lys, per exemple, la gents que van votar per Lasseuba saben plan que avèm creat las classas bilinguas. Aquiu i a ja quand même de parents, des electors que an seguit tota aquera causa, que son plan contents que aquò existís. Pensi que compta per las eleccions. Non, non, pensi que là on i a de trabalh, de trabalh de occitan, aquò se torna trobar a las eleccions. Mès cal que siasque de trabalh vertadièr. Cau pas que siasque de declaracion d'intencion occitanista en l'aire. Non, non, aquò compta pas. Son, es lo vertadièr trabalh dins la comuna, aquò que va pagar. Donc l'essencial es de saber a qual avèm afar e çò que va far. Bon. Patrick Lasseuba, mercé plan d'aver respondut a las nòstras questions. E plan mercés a tu. Vaquí donc Patrick Lasseuba, qu'èra amb nosautres donc dins Cara e Cara, militant occitanista e ancian conse de la comuna de Saint-Lys en país tolosan. Mercé plan e al còp que ven per un novèl numèro de Cara e Cara.